Эйду, хэвэкэн кирандоани, Бучиктэду, ми алосимдии балдини эйду. Светлана Поянговна эдиди, Юрий Борисович, эй дёгду. Ичэндэгуэри эй дёва. Буэ ихэпу. Ми мурчии, ти нянчи усини, нянчи тулиэни чу улэ, чу гучкули Даду. Эси эрин, манга эрин дидини, манга дала. Тотопи най будуричи дудуэсэвэ хулэми. Эй дудуэсэвэ Юрий Борисович эси хулэхэни. Эй лочока саксива гой сакси ичэрэ, нгэлэрэ, хэм дэгдэгухэчи гой боачи. Ми гучи унди: эй усин чу бая. Ичэусу, эйду гой-гой амтака урини, помидор эгдини, муэлу-муэлуди най тами, ини-ини. Тотопи-тани таоси энэгуэри, таду гой-гой амтакасал эгди. Эй айнганиа лугди-лугди балдихани эй амтака, ичэусу эгдивэни. Тотопини Светлана Поянговна, Юрий Борисович бунду буричи эй амтакава бай. Эй ти груша пэгиэлэни, ичэусу, ичэусу, эгди муксутэ балдихани. Эйду-тэни синэктэ пэгиэлэни мята балдини, эгди мята, ичэусу. Буэ эй мятава, туй мятава тамипу, тотопи-тани чайва омипу, улэсипу ти мята чайвани. Эй мята пуни чу улэ, чайду буэ тул-тул омипу мятади.